Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Россилэн президентэз Владимир Путин Александр Соловьёвез Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясе юнматэм дырысен ӝыны ар тырмиз. Солы сӥзьыса пресс-конференция люкамын вал. Отчы быдэс шаерысьтымы ивор вӧлмытӥсьёс лыктӥзы. Кызьы вераз Александр Соловьёв, шаерамы экономика ласянь нимысьтыз улосвыл кылдытыны ӵектэмын. Толэзь но ӝыны ӵоже ини Россия азьмурт таин валче ужкагазэз юнматыны быгатоз. Соку шаерамы лыктэм инвесторъёс 10 ар ӵоже табышлы выт тыронъя капчиятонъёс басьтозы. Экономика ласянь нимысьтыз улосвыл кылдытон сярысь кичӧлтонын Александр Соловьёв вазиськиз Владимир Путинэн пумиськылыкуз. Инвесторъёслы капчиятонъёс луыны быгатозы пӧртэм удысъёсын. Асьсэос инвесторъёс но луыны быгатозы шаерысьтымы но, солэн палэнысьтыз но. Кызьы чакла Александр Соловьёв, экономика ласянь нимысьтыз улосвыл шӧлкын ик улонэ пыӵатыны луоз куд-огзэ 193 проектъёс пӧлысь но. Кудъёсыз шараямын шаермес азинтонъя 2015-тӥ, 2020-тӥ аръёслы планэз эскерем улсын. Мы можем инвестора освободить от уплаты налога на прибыль. Если мы говорим сегодня о 18 процентах, то на 10 лет, значит, первые, значит, 5 лет полностью освобождаем, а следующие 5 лет мы их освобождаем на 8 процентов. То есть 10 они будут платить. Поэтому я считаю, что это очень привлекательный проект. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь дорын ортчем аппарат кенешонын саклык висъямын вал калыклы дунтэк юридик валэктонъёс сётъян ужпумлы. Озьы ик улон интыез но музъемез пусъён ужъёсын оптимизация ортчытон сярысь вераськон мынӥз. Недвижимостез пусъён ужъёсты капчиятон понна элькунын туннэ бадӟым уж нуиське. Росреестр ас дораз документъёсты кутэмысь дугдоз. Та ужез вуоно арын многофункциональной центръёслы сётозы. Соин ик таӵе центръёслэсь ёзъёссэс вань ёросъёсын но бадӟым гуртъёсын кылдытыны кулэ. Озьы Росреестрлэсь ужзэ люкыса, калыклэсь дырзэ шыръяны луоз. Основной ужез-то милям луоз экспертизаос, правовой лэсьтонъёс, ваньмыз со измекен луоз. Ведение реестра мынам уже ещё большегес луоз, тырмоз. Адями ведь больше, больше мыноз. Али туж трос уж, со пӧлын адями валаз уже. Ваньзэ документъёсын, музъемзэ но, коркаоссэ но, ваньзэ лэсьтыны кулэ, адями таре мынэ. Милям 1 миллион 250 сюрс адями каждый аре ми доры ветлэ. Выль дышетскон арлы выль дышетон учреждениосты усьтон ласянь Удмуртия азьмынӥсьёс радын. Огъя Россиын туэ 57 дышетон объектъёс усьтӥськизы ке, отысь ог куиньмосэз шаерамы. Ог куинь толэзь талэсь азьвыл гинэ та школа вуттэмын луоз шуыса оскон ӧй вал. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь татчы вуылэм бере тодмо луиз: школа ӧсъёссэ усьтоз. Солэн усьтӥськемезлы шумпотӥзы нылпиос но, дышетӥсьёс но. Бадӟым шумпотон вайиз 1-тӥ куарусён Вавож ёросысь Кион гуртлы но. Гуртын выль нылпи сад усьтӥськиз. Соин валче гуртын нылпи садэ интылы кулэяськон ужпум быдэсак сэртчиськиз-пертчиськиз. Угось татчы ик куинь аресозь пиналъёс но ветлозы. Туннэ Ижкарысь циркын туэ нырысетӥ классэ мынэмъёс понна представлениос кутскозы. 19 сюрс 300 пиналъёс дунтэк адӟытонъёсы вуылозы. Цирк нылпи куараосын тырмемын луоз 8-тӥ куарусёнозь. Тодады вайытом, нырысетӥ классэ мынӥсь покчиос понна цирк адӟытонъёс сямлы пӧрмизы ни. Со пиналъёслы элькунмылэсь кузьым. Туэ но парта сьӧры нырысьсэ пуксемъёс азьын шудозы гимнастъёс, клоунъёс, пӧртэм пумо пӧйшуръёс. Ваньмыз со пиналъёслэн тодэ ваёнъёсазы пыраклы кыльыны кулэ. Котьку сямен цирке лыктэм нылпиосты кынтэм йӧлэн, синпель кузьымъёсын шумпоттозы. Туннэ шаерамы дырызлэсь вазь куара сётон кутске. Кинлэн огъя куара сётон нуналэ, 14-тӥ куарусёнэ, улон интыезъя быръён участоке лыктыны луонлыкез ӧвӧл, али ик ини отчы вазиськыны быгатэ. Быръён участокъёс нуналлы быдэ ужало. Дырызлэсь вазь куара сётон 13-тӥ куарусёнозь кыстӥськоз. Бюллетеньёс нимысьтыз конвертъёсы интыямын луозы. Соосты усьтозы 14-тӥ куарусёнэ. Тодады вайытом, та нуналэ асьмеос Удмуртилэсь тӧрозэ быръём. Озьы ик шаерысьтымы куд-ог муниципал кылдытэтъёсын аскоже кивалтон ёзъёсы ватсаса быръёнъёс ортчозы. Европаысь, США-ысь но эшшо кӧня ке кунъёсысь сиён-юонъёсты Россие вайылонтэм сярысь пуктэт дунъёс вылын уг шӧдӥськы. Элькунамы нимысьтыз кылдытэм ӧри дунъёсты нуналлы быдэ эскерыса возе. Дунъёсъя югдур огсыр возиське. Ӧнерчиос вузкаронниосысь 40 пумо сиён-юонъёсты чакласа возё. Со йӧл, сӥль, чорыг, вӧй но мукет. Берло дыре кӧнялы ке гинэ дуноязы кунгож сьӧрысь ваем емышъёс, сакыр, чабей пызь но нянь. Но ӧнерчиос верамъя, та сиён-юонъёслы дунъёс арлы быдэ та вакытэ ӝутско. Пусйыны кулэ, Удмуртия мултэсэн ваньбур поттэ. Элькунысь вузкаронниосын 80 процентэз асьме дорын поттэм сиён-юонъёс. Кылемез гинэ мукет улосъёсысь но кунгож сьӧрысь лыктэ. Сьӧлтаос быдэс ёросэн курыт юонъёсын эшъяськонлы пумит султӥзы. Ёросын «Сазь черкогурт, сазь гурт» конкурс мынэ. «Юисьтэм гурт» нимез нуллон понна вожвылъясько Кильмезь муниципал кылдытэтын но. Отысь гуртъёсы вуылӥз Юргис Алексеев. Зямай гурт мукет сямен Малый Жигайыл пичи гинэ. Татын улӥсьёс матысь чыжы-выжыос сямен огкылысь но ӵошен ваньзэ лэсьтыса уло-выло. Оло, соин быдэс семьяен сямен урод сямъёслы пумит луэмзэс веразы. Ютэк лучше, наверно, умой улыны но. Юса умой-а улонтэ со? Ютэк умой улыны, уж но тани чисто кариське. Гуртын уж уг бырылы, юртъер котырын утялтӥськоно, толлы пу дасяно. Огъя вераса, уж но, улон но пӧзе, урод сямъёсын кушласькыны дыр ӧвӧл. Та деревня милям одна из трезвых поселений, потому что калык татын юисьтэм, ужало, ну, интыын уж ӧвӧл ни, колхозмы как таковой, можно сказать, ӧвӧл, и калыкъёс мукет интыосты ужало. Сьӧлталан тани предпринимательёс дорын уж шедьто. Пусйыны кулэ, Зямай гуртэ чагыр эстӥськон кыскемын ӧвӧл на, нош конкурсын вормон трос ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны юрттысал. Угось со понна коньдонэн премия сётӥське. Со улсын, оло, ӝытазе урамъёсты но югдытыны луысал, оско гуртоос. Но отчы трос критериез пыро ведь, и благоустройство, и чтобы калыкъёс интыязы медаз трос юэ, мар шуод ведь, чтобы тӥни кытын бадӟым деревняосын магазинъёс, со спиртосодержащий продукциен медаз вузаське, гуртазы уг али чисто дышемын спирт вузаны. Зямайын таӵе амалэн узырмыны тыршисьёс ӧвӧл. Одӥг семьяен сямен улэм бере, ог-огедлы курыт юонъёсты вузаны возьыт. Собере вузкароннизы но ӧвӧл. Соин ик сур но татын басьтыны уг луы. Гурт тазалыко улонэн эшъяське шуыны луоз. Озьы ик улыны кулэ, трезвой. Мар со юон умойлы уг вутты ук. Здоровый образ жизни, такой образ жизни, мар, ужало, кин мар быгатэ. «Сазь черкогурт, сазь гурт» конкурслы йылпумъянъёс лэсьтозы вуоно арын тулыс. Соку ини тодмо луоз, утэм коньдон улсын кыӵе гуртын выльдӥськонъёс кутскозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед радъяськоз. Ӟеч луэ.